And all the volunteers help feed the community. We also face the similar challenges that you all face in the community as also volunteers and finances. But right now, we are currently working with some grant writers, and hopefully we are able to build a community big enough and where we have a lot of support. And our work in the last few years has only been possible through donations and fundraising. So one of our banquets tonight, what we're gonna do with the money is we will put it forward to the community. Every year we host a graduation ceremony, which all are welcome to come. We award graduates from junior high, high school, and also college. And with college, they don't have to attend Chico State or Butte. They can attend any college in the country as long as their permanent resident was in Butte County. So that's all I have for now. Thank you for your time. คิดตั้งสังแคมว่า เวอร์เมียนหมุนเวียน อีกซีกาย เวทเต็งทุกท่านเป็นเจ้าเนี่ย น้ำตาลมันมีตาหวาน สัญญาข้องดาว แต่ตะเวนเป็นหมุนเวียน ก็ตัดเต่า ต่อเลยชมเวงแต่ทาย กงเยียนยักษ์ หัวตัวยุ้ยตัวหาย Jiv daaih cuotv zipv taux yie wuov Seattle nyei ziouv mienh caux wuov Portland, Oregon nyei ziouv mienh i dauh mbuo maaih Meix Sai Njaaux caux wuov Nancy Sai Deix, tov maaih mbuo ziouv i dauh daaih oc. Mienh muoz-doic aac, yie Meix Sai Njaaux, yie nyei jangc dorn heuc Jiem Buv Ciang, Oregon deic nyei ziouv. Ninh caux Song Tong ih hnoi daaih mv taux, maaih mbuo buatc mv deix jauv-louc naaic jienv nyei, yie weic longc hnyouv duqv mbuo nyei fienx heuc yie mbuo daaih. Yie tov mienh muoz-doic duqv dangx hnyouv ninh mbuo daaih taux, yie mbuo mv baac buatc deix jauv jienv nyei, daaih yie daaih tengx doqc waac nzuonx bun ninh mbuo. Yie yaac mv haih gorngv mienh waac camv benx, aengx liuz wuov daaih yie yaac maiv ziangh hoc faan ninh nyei waac, mv baac yie maaih deix waac wuov Jiem Buv Ciang fungx deix heuc yie tengx doqc bun mbuo yietc zungv muangx oc. Mienh muoz-doic, on behalf of the Iu Mien Association of Oregon and Iu Mien community, thank you for allowing us to join you here today. Thank you for giving an opportunity to share my appreciation to all of you. I'm really disappointed that I cannot come in person, but I want to share a few words with you all. For a long time, I have felt that we preserve our culture through sharing it with broader community in whatever city we live in. We can only do this if we present a united front together as a united Iu Mien community. I believe that we preserve culture by advancing it. We need to educate our people, not just our Mien people, but everyone else who is interested in learning about our values, our traditions, and our culture. We need to teach and educate our youth as opposed to shaming them about how little they know. We need to modernize. We need to modernize how we teach our language, our traditional clothing, our belief systems, and how we interact with one another. We need to stop disparaging our own communities, our culture, traditions, and be proud of our history. We need to let go of our traditions and values that hold us back and adopt ones that move us forward. All cultures evolve. Our Mien community cannot be the exception. We are holding ourselves back. I feel that we are moving forward, and an example is why we're all here today. I want to acknowledge California, Oregon, and Washington communities for taking the strides today by preserving our culture but also advancing it. Billy, mv baac yie mbuo jiex daaih a'hneiv meih mbuo bun waac mingh, yie mbuo daaih caux meih mbuo yiem naaiv. Yie mbuo nyei สมาคม daaih heuc United Miens of Washington. Yie mbuo wuov 2021, ninh mbuo, yie mbuo form daaih zoux daaih yiem naaic daaih, duqv zoux wuov, duqv 3 hnyangx yie mbuo zoux picnic caux wuov Mien Festival yiem wuov Washington State, caux wuov yie mbuo njaaux, yie mbuo nyei i dauh fun njaaux fu'jueiv, 35 dauh fu'jueiv, 2 hnyangx taux 21 hnyangx njaaux mbuo horngc la'mbong, 34 dauh sieqv, 11 dauh dorn, caux ninh mbuo njaaux fu'jueiv nyanc hei nzuonx duqv lingh la'haaix wuov. Yie mbuo, yie mv hiuv duqv yie gorngv yietc baeqc mv baac yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv bun yie mbuo daaih caux meih mbuo yiem naaiv hoqc meih mbuo nyei jauv, liuz yie mbuo dorh zuqc mingh njaaux wuov fu'jueiv zoux jienv mingh. So we are really honored to be here amongst all of you community leaders and pillars of the community. We are excited to gain insight and ideas on how we can strengthen and empower our Mien community to be as resilient and united as yours. Thank you for this opportunity to be here. Our accomplishments are that we were established in 2021. That's when we formed the group for the picnic. Started teaching them, you know, the history of Mien and the arts of Mien dancing. So United Mien Youth was actually established in 2023. That's around the time when we got our 501(c). Our accomplishments, joining with four other Mien communities in Washington State, we were able to collaborate and get the community together to do the New Year parties, and as well, we started bringing back the graduations for our youth, you know, to remind them that they are important to us and that we want to support them any way we can. Frank, mv mangc faix gorngv heuc taux yie mbuo, bun taux yie mbuo. Yie nyei mbuox heuc Billy Sexton, yie benx wuov Seattle nyei vice president. So, yie ganh naaic ninh benx president, ninh gorngv heuc yie faaux gorngv duqv, ninh buatc yie faaux stage gauh mangc deix mienh gauh oc, ninh gorngv, yie faaux daaih gorngv naaic. Se faaux daaih gorngv yie ziouc bun mbuo muangx gorngv yie mbuo mv deix i dauh ih zanc Seattle gox baan naaic mbuo, ninh mv zoux wuov, aengx heuc mbuo lunx deix daaih zipv jiez gorn daaih zunh dorngx jienv mingh, hoqc gorngv jienv mingh. Laaix lunx gorngv mienh waac mv benx yaac baac hoqc jienv mingh, maaih gox deix njaaux jienv nyei. Yie mbuo mv nzunc dangh se gauh baac wuov nyei wuov yaac dapv, ninh heuc yie mbuo daaih naaiv muangx waac, muangx gaax mbuo naaiv 15 fei loz naaiv gaax mbuo gorngv waac, mangc gaax gorngv nyungc mbuo daaih muangx deix gorngv maaih nyungc zoux nyungc, maiv nyungc zoux seix zaangc. So, yie mbuo daaih naaiv mbuo Seattle mbuo maaih i guanh. Yie caux Kenneth mbuo benx duqv ih hnyangx benx duqv 3 hnyangx nor, gorngv 4 hnyangx duqv nzengc ziangh hoc mv baac daaih. So, aengx ganh heuc mbuo zoux gorqv mv zoux mv baac yie mbuo maaih i bun สมาคม jiex Seattle. สมาคม ndongc hnoi, 1982 mbuo jiez gorn maaih daaih zoux mingh zoux daaih zoux gau taux wuov naaiv ninh wuov douc wuov i ndie lengh douc, aav lamh bieqc naaiv ninh laeh wuov สมาคม maaih deix naaic oix nyanc nzauv nzaaih, oix nyanc nzauv nzaaih oc. So ninh zouv ninh hnaangx naaic horpc mbuo gorngv mbuo zoux naaiv naaic se maaih mienh haiz gorngv nyei, gorngv ganh ninh horpc doic daaih ninh bun mbuo mingh. So ih zanc yie mbuo bieqc daaih duqv 3 hnyangx aqv. Yie mbuo mbuox Kenneth gorngv naaiv loz-hnoi mbuo juangc jienv jauv daaih, mbuo loz-hnoi mbuo maiv deic-bung, mbuo mienh yiem lauh deic daaih mbuo nyei mbuo lingc lauh camv, mbuo nyei mbuo Iu-Mienh. Iu-Mienh naaic yie hnamv daaih gorngv mbuo Iu-Mienh joux waac gengh hlo se naaiv mbuo gengh zuqc gapv jienv doic. Mbuo zuqc nyungc juangc jienv Seattle naaiv hepc naaiv, mbuo gorngv zuqc maaih mbuo maaih mbuo nyei, mbuo maaih mbuo nyei mv zeiz. Dongh zoux gapv jienv zoux ngaanh, zoux yie mbuo bieqc daaih duqv 3 hnyangx, yie mbuo se gapv jienv zoux 3 hnyangx yie heuc daaih gapv jienv zoux. Gorngv ih norm laangz juangc jienv zoux ih norm ngaanv naaic, mbuo ganh bun yie naaic, mbuo mv faaux duqv taux zanc, mbuo daaih yie ngaanv ih norm titv mbuo zoux liuz yie mbuo, mbuo mv taux, mbuo duqv buatc mienh muoz. So yie mbuo yietc muoz daaih gapv jienv naaic, yie mbuo bun cong mbuo gorngv ga'sie porc eix mingh. Se zoux ngaanv zinh hnyangx se dongh nzoih doqc norm duqv. Maaih hnyouv juangc jienv nyanc, nzauh nzaaih haaix, nzauh nzangv haaix, se juangc jienv nyanc heuc mv dungx gorngv haaix se buatc dongh fiem horpc eix nyei. So dangh naaic lorqc, yie mbuo nyei zanc norm mbuo shaaix jangx wuov nyei guax fun gorngv nor, ih zanc jiex naaic ga'maaih maaih wuov Doctor Smith, wuov Wednesday nyei dorn wuov, ninh maaih za'eix daaih aengx njaaux fu'jueiv mborqv zoux. Maaih deix guax fun naaic ninh mbuo aengx lorz daaih wuov fu'jueiv faix daaih hoqc faanv la'mbong, se ninh mbuo daaih taux LA mingh, ninh hnoi Sabai Fest mingh kaengx bun mienh mangc. Seattle ninh mbuo yiem wuov Space Needle wuov dongh jaa dorngx faanv bun ninh mbuo mangc. Nyaanh ninh mbuo yiem maiv, mv baac ninh mbuo daaih joux yie mbuo ga'maaih maaih Smith. Ninh maaih za'eix tov dungh jaa daaih tengx jienv deix yie mbuo. Yie mbuo se mbuo gomh baeqc mbuo bun nqoi deix nyaanh daaih siou jienv liouc fu'jueiv mingh scholarship mingh doqc sou fai ni. Mienh oc, gorngv norm mbong nyaanh gaux ni, mbuo fai mbuo zoux norm nyaanh daaih fundraising daaih bun, maaih ziex daaih biv bun ninh mingh, saa hnoi daaih bun ninh yiem naaic weih lungh mv baac naaiv se mbuoqc nyei mingh hnangv naaiv ziouc mingh. So, nyei waac daaih gorngv mbuo naaiv hnangv oc, tov zuiz yietc gorngv maaih hlang ei. Hello, baengh orn yietc zungv oc. Yie, ih hnoi naaiv daaih naaiv, daaih duqv gorngv nyungc, mv baac yie oix se gorngv tov laengz zingh taux naaiv Frank caux mbuo yietc zungv ziex dauh zoux hlo mienh naaiv oc. Se mv baac fai heuc yie mbuo daaih join mbuo nor se yie mbuo daaih join mbuo, daaih muangx mbuo yie duqv daaih prepare duqv gorngv nyungc wuov, meih weiv yaac gorngv nzengc, yie daaih mv zuqc gorngv aqv. Yie se gorngv dien gorngv laengz zingh hnangv, gorngv nzengc mbuo naaiv. Maaih deix yiem nduov nyei, yiem weiv mbuo lorqc, mbuo yiem Faac Guoqv daaih, ฝรั่งเศส oc, daaih Zong Guoqv yaac maaih hnyouv zorqv ninh mbuo ziangh hoc guangc jienv yiem naaiv caux mbuo koi norm wuic. Tov laengz zingh ninh mbuo i hmuangv ceix mbuo ceix weiv mbuo. Laengz zingh mbuo yiem Seattle, Washington, Portland, Oregon, California yietc zungv, gorngv nduov nyei zaangc bung-ceix naaic bung-ceix yietc zungv guangc jienv mbuo nyei kuv gong, kuv ziangh hoc daaih naaiv koi norm wuic. Mbuo koi norm wuic se daaih hnangv jangx ninh mbuo ziex dauh ziouv zaangc gorngv daaih wuov, mbuo oix dongh hnyouv, mbuo cingx daaih wuov maaih norm mienh wuic, maaih ninh mbuo baeng gorn, maaih hnangv mbuo Iu-Mienh cien-ceqv gorn, mbuo cingx daaih duqv buangh taux ih hnoi. Nduov yie aengx laengz zingh naaiv Ashley, ninh nduov nyei gorngv hec gorngv diqv dien, yie mbuo naaiv norm สมาคม nyei gorn. Ih zanc norm nduov Iu-Mienh Community Services naaiv zinh ndaangc heuc United Iu-Mienh Community, yiem 1900 95 wuov, ninh mbuo liepc daaih. Yie mbuo zoux dongh norm ziangh hoc naaic zoux i buo hnyangx, zoux gau nor ziouc nduov nyei maiv mienh gorngv zipc jienv mingh, aengx cingx daaih bungx guangc mingh. Liuz jiex daaih dingh yietc i buo hnyangx mv bei nor cingx daaih aengx heuc nduov wuov Gauh Fouc nauz wuov Kevin Sae-Baan wuov daaih liuz aengx nzipc jienv, aengx tov duqv deix hungh jaa nyaanh daaih liuz cingx daaih nzipc jienv zoux jienv daaih. Ninh zoux i zinh hnyangx liuz, aengx nduov nyei ninh nyei term nzengc, aengx bun Tony Lee zoux. Tony Lee zoux nduov San Seng wuov, ninh zoux i zinh hnyangx liuz ninh nyei term nzengc, aengx bun bieqc wuov Jiem Seng Yaangh, Doctor Jiem Seng Yaangh wuov zoux. Ninh ziouc aengx zoux nzipc jienv daaih liuz ninh nyei term nzengc, aengx tiuv bieqc bun wuov nduov nyei Naaiv Siouc, se jaux nduov wuov Yunh Siouc domh nauz nyei sieqv wuov. Aengx liuz yiem ninh nyei term nzengc, aengx bieqc taux nduov nyei Alexis, jangx nyei caux mv jangx dauh zuqc nor liuz nor, Alexis nyei term nzengc aengx bieqc naaiv naaic, bieqc nduov nyei Ashley caux Gauv Nyuonh yietc zoux caux jienv fun daaih mbuo maaih camv dauh nyei nzipc jienv norm gorn daaih cingx daaih taux ih hnoi daaih. Aengx laengz zingh naaiv Ashley daaih pick up dauh, aengx nzipc jienv naaiv zoux jienv mingh. Aengx se yie mbuo maaih nduov nyei 11 laangz mienh nyei naaiv Sacramento, se weic ih zanc norm gorn naaiv. Aengx norm gorn zinh ndaangc yie mbuo mv gaengh maaih laangz ziouv nor, ih zanc norm gorn gorngv yie mbuo maaih norm gorn daaih, yie mbuo yaac maiv haih nduov nyei hiuv taux gorngv mbuo gu'nyuoz maaih mbu'ziex mienh aengx lorz nor oix tov liepc daaih benx laangz ziouv yietc norm yietc norm laangz. Yie mbuo cingx daaih paaiv daaih yie mbuo maaih 11 norm laangz mienh. Aengx mv baac nduov nyei mbuo ih zanc naaiv mienh naaiv mbuo maaih deix gorngv mv nangc dongh fiem dongh leiz, mbuo cingx daaih nduov nyei zoux zoux nor ninh guangc norm laangz, zoux zoux ninh guangc norm laangz. Ih zanc zoux gau mbuo naaiv Sacramento County naaiv mbuo maaih zuqc nduov nyei nduoh norm laangz hnangv naaiv ih zanc aah, guangc i norm mi'aqv. Aengx nor nduov guangc zuqc wuov District 2, District 6, guangc i norm mi'aqv. Liuz zuqc nor mbuo aengx maaih zuqc naaiv nyei nduoh norm laangz hnangv. Aengx nor se daaih gorngv diqv dien jauv-louc hnangv nor, ih hnoi naaiv yie mv bungx jienv daaih gorngv waac, se nduov nyei mv baac ninh mbuo bun ziangh hoc yie nor, faaux daaih gorngv diqv dien. Tov laengz zingh taux mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo da'naaiv liuz, mbuo duqv daaih yiem naaiv muangx liuz, ninh mbuo gorngv daaih ziex dauh maaih kuv waac bun jienv mbuo, mbuo dorh nzuonx mingh aengx biou tong mbuo nyei laangz zong, mbuox jienv mbuo nyei laangz zong mienh yietc zungv oix zuqc dongh fiem dongh eix, mbuo mv dungx dorh sienx fim daaih, mbuo nyei nqaeqv mbuo nyei cien-ceqv, nqaeqv mbuo muoz-doic. Haaix dauh yaac gunv binc mbuo maaih freedom. Mbuo sienx meih sienx yaac longx, yie sienx yaac longx, sienx haaix nyungc yaac longx. Da'faanh mbuo sienx longx naaic mbuo daaih duqv longx mi'aqv. Mbuo oix heuc haaix dauh gorngv caux jienv mbuo sienx diuc naaic, yaac maaih leiz heuc duqv, aeqv, mbuo heuc longx, aeqv, mbuo mv dungx ki mienh, mbuo mv dungx gorngv doqc mienh. Meih oix yie caux meih sienx nyungc yaac gunv binc mbuox yie, yie oix ninh yaac caux jienv meih sienx nyei. Aeqv, se gorngv meih gorngv daaih haiz mv nangc benx muangx bun yie nor, diex hnoi yie yaac zungv youx meih mi'aqv, se jienv hnangv nor. Aeqv, se gorngv mbuo gorngv daaih maaih yietv maaih nyeic maaih jaax-zinh nyei, maaih nyieqc soux nyei nor, mbuo haih gorngv nor, yie ganh yietc dauh hnamv beiv taux yie dengv bieiv nor, yie haih gorngv nor, diex hnoi yie lorz duqv ziex baeqv dauh ziex cin dauh daaih caux jienv yie yaac duqv nyei. Aeqv, se gorngv yie mv haih gorngv waac, yie gorngv waac daaih bun mienh nor, diex hnoi naaic mienh yaac mv oix caux yie. Aeqv, yie hnamv daaih nor hnangv nor. Aeqv, mbuo sienx nyei nyungc yaac longx, da'faanh mbuo Iu-Mienh nor, mbuo mv dungx guangc mbuo Iu-Mienh. Aeqv, mbuo zuqc hnamv doic. Mbuo services agency here, but I don't want to dismiss recognizing that in Sacramento, being a large community, we have agencies like SEMA and even individuals out there. I know there's a couple of people who are here that do heavy lifting on their own time as well, including new establishments, and I think that it would be unjustified if we were to stand here and represent Sacramento without acknowledging everybody's efforts and energy. Community services is definitely a heavy lift, and we can't do it alone. So I want to just, you know, pay my respects and gratitude for everybody who's involved in community work. And I think we were asked to share a few accomplishments for the agency. These services are identified and brought to light because of input from our community. So to the district leaders who helped kind of lift in the background the services that are needed for our programs. Keon and the district elder community is a big part of that. So for our accomplishments since 1994 and in its establishment as a 501(c)(3) since 2001, we've started the student conference annually, and in 2026, it will be 30 years. On a day-to-day basis, we have programs and resources out of the community with staff. Acknowledgement to Susan back there. She is our executive director who does a huge part of the day-to-day operations, and she oversees our staff. We're really proud to say that the community agency has the largest staff, which is, you know, you still can count them on two hands, but we have about the largest number, five, I think, right? Serving our programs. And then on top of that, aside from our senior program, I do want to acknowledge we have a youth program, a language program. We do annual events for scholarships and ongoing services, even despite the COVID pandemic. So we're really proud of ensuring that the needs of our Mien community are still there through, I guess, different climates, if you want to call it that. And then I do want to acknowledge our senior program. We actually have some participants who came to represent. So with the West Senior Program, with the participant, when we Sultan Sin, oh, told me Sultan Sin, we work people, but what, even the village program, when we die, every week, when we Sultan Sin people acknowledge them. And then we can't do that without the help and effort of the coordinator. Nai is somewhere. So thank you, Nai. Nai, that take you a fair while. They would say you services every day. Or even dongh wuov baengc hmien nyei ziangh hoc wuov, yie mbuo maiv haih koi agency wuov, ninh mingh wuov office every day, tov wuov participant, make sure that mbuo nyei health are okay, it's like, and then yie mbuo zoux food distribution yiem douc. So we make sure that we try to answer the needs of the community as best as we can. And then gorngv taux wuov program services nyei accomplish, yie mbuo yaac maaih wuov dauh wuov ninh nyei challenges oc. Dongh haaix deix yie mbuo, hnangv nor gorngv yie maiv haih, yie maiv gorngv Mienh waac nor, mv baac dongh wuov mbuo yietc zungv juangc jienv dongh haaix deix haaix diuc jauv wuov, zuqc tengx wuov yaac mv maaih, lorz mv duqv, daaih tengx wuov deix jauv-louc la'haih naaic maaih i buo diuc, yie heuc James share the challenges. Hello. Yie gorngv deix dien janx waac naaic, se gorngv haaix nyungc waac. Hi, my name is James Saturn. I am the board vice president. For a few years now, about 3 years, but volunteering on and off for about 20 years. I don't look that old, but I'm fairly old. So I want to share some of the challenges, right? So we have, Ashley has shared the success, and we've come a long way in the last 30 years, but we also have growing pains. For the first time, we are actually fully staffed, the most staff we ever had in 30 years. And with that, we also were able to apply for quite a few government grants, but that also put us at over a threshold. And that threshold is financial threshold where we now have to do full audits. We have to provide fringe benefits to our staff. We also have to provide retirement. And that comes at a big cost. Just for example, our audit this year. So we have to do a full audit. That cost us $17,000. 30 years ago, we didn't even have $7, right? Now it costs $17,000 to do an audit. So that tells you how we've grown in the last 30 years, but also tells us some of the challenges that we also face. Some of the, also the challenges that we have are running the day-to-day operation. We are a nonprofit. We are, when it comes to employment, it's almost a revolving door. Folks come in, such as myself as one. We come in, we work a couple years, gain experience, and we go on and do our adult jobs, as I guess you could say, with other benefits. So we always have issue, challenges with having staff, but that's not a bad thing. That means our staff is growing, and then they're professionally developing themselves to where they could get gainful employment. Ninh zanc duqv yie, ninh zanc duqv leih gaax yie duqv, yie zungv maaih ziangh hoc gorn. Norm ziangh hoc wuov nyanc lungh aanx koi wuic, gorngv Iu-Mienh Dongh Hnyouv Wuic. No, you put that in, yeah. Electric car. Yeah, I doubt you can find Okay, well. Oh, yeah. Hold on. Yeah, no. Oh, I Norm ziangh hoc se nyanc lungh aanx nyei ziangh hoc, koi wuic dingh jienv nyanc lungh aanx. Zoux taux naaiv 6 hnyangx nyei, ninh hnangv duqv domh muonz aqv oc, zoux 3 hnyangx. Yaac maiv hiuv gorngv camv lorqc, mbuo yiem naaiv deic-bung haaix nor yaac mbuo zuqc muangx doz-leiz oc. Doz-leiz ninh mbuo mv jiex ndaangc. Mbuo deic-bung wuov dorngc deix sic maaih nyaanh haih tuix duqv ndutv oc, naaiv deic-bung mv zeiz oc. Ih zanc naaiv deic-bung ปัญหา naaic mbuo maaih record naaiv, maaih norm record naaiv, ga'sie horpc haic mbuo lorz gong yaac mv duqv, zoux hnyouv yaac mv duqv. Hnoi ih zanc naaiv mbuo zuqc yiem naaiv deic-bung yaac zuqc muangx doz-leiz, daam jienv doz-leiz mingh. Mv duqv mborqv auv loz haic, mv duqv mborqv fu'jueiv loz haic. Nduov, da'hnyouv yaac mbuo zuqc gengh, mbuo ganh zuqc goux mbuo ganh buonv-sin. Nduov, hopv diuv yaac zuqc, gengh zuqc goux ninh buonv-sin. Ih zanc naaiv mbuo duqv yietc norm DUI daaih nor, mbuo 10 hnyangx mbuo jauv nzuonx. Nor record se yaac mv haih ndutv. Nor gengh haih gorngv mbuo hnyouv mangc camv lorqc, taux mbuo mienh lunx mienh zoux dongh wuov deix ih zanc mv nangh nyaux, gorngv อันตราย haic, ih zanc ninh gorngv hniev zoux mv duqv, fai haic ninh gorngv hniev zeix อันตราย zeix muonh oc. Mv baac gox deix ninh zoux mv duqv lorqc, gamh tiex oc. Zinh ndaangc mbuo hnamv mbuo nyei, yietc zungv laengz mbuo mienh muoz daaih mienh lunx mienh nzuonx. Hnangv janx Laauv waac gorngv, สาม mbuo America gorngv lucky maaih ziouc hoic yie mbuo hnamv duqv gorngv daaih ziangx Meiv-Guoqv mienh muoz qiemx cenv yiem maaih nyei maaih div yiem sie daaih Washington Post yaac daaih taux mienh muoz hnamv dauh yaac hnamv yie mbuo nyei, ih taux dauh haaix dauh sorc yie mbuo jiex mingh jiex daaih, daaih taux bun daaih naaiv gauh naaiv 7 อาทิตย์. Gaax yie haaix zanc nzuonx, ninh gorngv วันที่ 31 เดือน 8 mbuo nzuonx aqv, ninh gorngv daaih gaax duqv nor, yie yiem njiec, tov yie njiec daaih caux koi norm muic. Yie bangc hiuv duqv haaix norm, maaih norm ziangh hoc daaih duqv caux guangc mbuo mienh muoz cien-ceqv ziex dauh nyei naaiv oc. Nor nyei se aengx tov njiec daaih duqv nduov hnoi. Ih hnoi naaiv yie tov laengz zingh jiex mbuo Iu-Mienh nyei gorngv, dengv bieiv mienh oc, naaiv nduov nyei Sacramento nyei gorngv, bienh saeng-fim, jienv daaih dongh ninh daaih jienv waac nduov nyei, ziouc nduov nyei guei zoih ziouc fu-butv jien, jiex daaih dauh gorx nduov nyei ziouc yauh zoih, ziouc mv dauh nduov nyei, nduov nyei heuc yunh gueix. Mbuo ziex dauh nduov nyei yiem naaiv dengv sic mienh, weic zoux nduov nyei mienh gox mienh oc. Mbuo 10 dauh gorngv duqv 100 dauh. Ih hnoi naaiv gorngv nyei jiex mingh jiex daaih nyei jauv yie buatc mbuo yaac mv zuqc aengx gorngv daaih nqaang aqv. Yie buatc mbuo gorngv nyei jauv yie dorh daaih muangx liuz haiz nyungc-nyungc duqv nzengc. A'hneiv haic, zungv zuqc gorngv loh, mbuo gorngv naaic zungv zingh geh mi'aqv. Geh a'hneiv, haaix nyungc gorngv daaih zuqc nzengc, gorngv zuqc nzengc. Yie oix bun mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev, mv gorngv yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv, mbuo Fin-Laangx, Aa^me^li^gaa, mbuo naaiv gauh camv jiex. Mbuo zoux gorn, mbuo zoux duqv naaiv Iu-Mienh nyei jauv mingh duqv go. Yie mbuo yiem baac guoqv naaic, yie mbuo mienh zoqc za'mingh zungv mv beiv mbuo naaiv Sacramento mienh. Sacramento zungv gauh camv jiex mbuo Fin-Laangx mienh. Yie mbuo 2000 lengh mienh hnangv, aengx yiem zanc oc. Se daaih gorngv deix naaiv bun mbuo muoz-doic duqv hiuv, mbuo zoux mienh nyei jauv, zoux nzueic nyei jauv, mbuo oix zuqc dongh hnyouv, yaac se gorngv weic zoux gorn zoux baengx deix baac duqv caangh laangh duqv baengh gorngv zoux nyei. Jiex daaih mbuo ziangh hoc koi wuic daauh nzunc mv gaux longc, oix zuqc maaih yietc nzunc i nzunc. Mbuo buatc ninh daaih naaiv lungh ndiev naaiv hungh jaa mbuo koi wuic naaiv mv zeiz gorngv yietc nzunc naaiv daaih longc mv zeiz. Oix zuqc maaih camv nzunc nyei caangh laangh mv nzunc naaiv mbuo gorngv duqv yietc ginc jiex mingh, gorngv ndortv ndortv mingh naaiv maaih deix ginc mbuo maaih nzunc zeiz gorngv oix zuqc longc ziangh hoc lauh nyei. Cingx daaih gorngv duqv nzueic zoux duqv mingh. Yie buatc deix jauv nyei yie guav ginv lorqc, mbuo Iu-Mienh nyei naaiv, Meiv-Guoqv nyei mienh norm-norm state oc, California naaiv caux naaiv nyei Portland, Oregon, Washington, Seattle naaiv, mbuo dengv bieiv mienh naaiv yietc zungv mbuo Iu-Mienh oc. Yie mv dengv haaix dauh nyei mbuox dauh gorngv mbuo zoux nyei jauv naaic nzueic haic. Yie mbuo yiem baac guoqv yie mbuo mienh zoqc, mbuo zoux cuotv hnyouv yie mbuo buatc yie mbuo gan jienv mbuo zoux. Yie tov duqv nyei wuov ih hnoi naaiv oc, loz-hnoi nyei jauv, mbuo Iu-Mienh nyei jauv, se gorngv mbuo mv maaih deic-bung, mbuo caux hngongx ciangv, yiem gau yaac yiem duqv, aengx njiec Yuoqv Ndaam yiem duqv, aengx taux Laauv, taux Laauv yiem duqv, mbuo aengx biaux jiex Janx-Taiv daaih. Yietc dauh mingh, yietc dauh mingh dongh, yietc dauh mingh fai. Mbuo mingh Meiv-Guoqv nyei, Aa^me^li^gaa mingh nyei, jien-douh jien-seix ninh mbuo gauh hlo gauh benx, saeng-buoz lapv ninh mbuo jiex gauh camv jiex. Yie mbuo faaux guoqv, jien-jaa ninh mbuo lapv mingh zuqc mingh. Ih zanc naaiv mbuo duqv longc naaiv longx. Mbuo gox baan zinh hoz baan yaac dauh dauh yie buatc mbuo cong-mengh maaih. Gorngv mienh waac yaac haih, gorngv Aa^me^li^gaa waac mbuo mbiaangc, Aa^me^li^gaa waac, Aa^gitc waac dauh dongh jiex waac oc. Yie buatc mbuo naaiv dauh dauh waac duqv yiem jangc sin gorngv waac haiz guai gorx.